Daa ŋaa na par na mɔkint. Bee ka di, ki nyu nan lanpo gaartieb nan toonbiit dammi? Binba mɔk laafia ki loon dɔkta boori, see binba kaa laafia kɔɔ. N ki baar n tan yiin jirima damm kaa bin teen tuuba, ŋaan biit damm. Ŋammit want timm Yennu naan na po siar bia ki pukini. I daa tiin jaŋmaanii, i yin pei nba ki yab, kimaan i Baa Yennu par mei i paak na wun turi naan na. Kɔin linba kur ki i mɔk ki jii li likirii ki got tatimm. Lemm nboarii nba ki chat ki ŋan, ki i mɔkint n saan yendɔuŋ ni siaminba ki waat. Kimaan nanyukɔ kan nak mi, ki ŋmamii kan biir bi. Kimaan a par be a mɔkint nba be siame. Poo, a yeru man ŋaa wa. Gotir, gotir, u paaka, bakit nɔŋ, u paaka, baat ki tan got. Pa, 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 pakin Yomdaanɔ. 18, Yennu n dia wal tua. Daa ŋanloob ki ti saa jii tun toona. Ŋann baat daa maŋ ni yenn ki gaar tebuk, ŋaan daa tee jiantu daari. Bonjinjomm nana, yimm yaa kur na i sɔɔ ki kɔɔ wun lot u taamm koo u boŋ jiantu daar ki saa nanɔ a wun ŋman ki nyuu? Mata na gbaa Abraham yaaboonne na, ki Sintaanii fin ki dia u bina 18. Bi fatɔ ki lur foon daar li be be? Likirii nan mɔkint nan yendɔuŋ kpiir teen lee. N barmɔnii setu be li poe. Mɔkint nba tee biaŋ nba fiitir n mɔŋ par wantin lee ki teen niibi. N di dukit teen lee ki jiin Yiisa mɔmaan nba piak ki jiin yendɔuŋ nan dunya na ŋaan mɔkint bɔru po. Li mɔmaan want lanne ki teen n manfoor binbeŋ ni.